اے منڈی ہے ڈڈیال آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑی منڈی، جس وچ تساں کی دنیا نا ہر ایک جانور ملی سکنا، بکری ہو کنی تے اونٹھے تکڑ، سستے ہو کنی تے مہنگے تکڑ، چھوٹے ہو کنی تے بڑے تکڑ۔ منڈی نا سبھاں سوں خوبصورت جانور۔ تساں کی جیڑا جانور چاہینا، او انشاءاللہ، انشاءاللہ اس منڈی تساں کی ملسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت داند ہے، فتح جنگیہ داند ہے، وائٹ کلر وچ ہے، منہ اس طرح کالا ہے، تے باقی ماشاءاللہ اے سارا وائٹ ہے۔ اور عید قربانی ہے آمد آمد، اور عیدی کی دیہاڑے رہ گئے کچھ ہی۔ عوام کی جانور خریدنے واسطے جانا پینا بڑے بڑے دور، نہ صرف ڈڈیال اچھنا پینا، بلکہ چکسواری جانا پینا، اسلام گڑھ جانا پینا، میرپور جانا پینا، پلاک جانا پینا، رجدھانی جانا پینا، اور خطہ پٹھواری جانا پینا، اے جانور کننے واسطے ہے۔ سو ویسے کیا دلائی رکھی ہوئی ہے؟ اساں تاں جنے وی منگ لیے، لبھ جان تاں ٹھیک ہے، تے اگوں اچھے تے تاں۔ اسا گلا ہی تکی تے اتھا ڈڈیال چ لگی ہے بہت ہی بڑی منڈی۔ اس منڈی وچ نہ صرف تساں کی داند ملسن ہے، بکرے وی ملسن ہے، لیلے وی ملسن ہے، اونٹ وی ملسن ہے، سنڈے وی ملسن ہے، کٹے وی ملسن ہے، منجاں وی ملسن ہے، گئیاں وی ملسن ہے، ہر ایک چیز ملسی ہے تساں کی، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ اور اتھا جانور ڈھولا باجا نال بیچے جائی رہے۔ لوک آخنے جی فتح جنگ نے داند اساں تکے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن فتح جنگی دانداں نا تعارف ڈڈیالے لوکاں کرایا۔ صحیح ہے۔ سمجھنے کہ نہیں؟ تحصیل ڈڈیال ہے، سب تو پہلے فتح جنگی داند ڈڈیالے اندر آئے۔ ٹھیک۔ باقی متھرو بیچنے سرسے والی داند آنی تے ادھر ملو منڈی پروں۔ صحیح ہے۔ تے ہن آخنے جی اساں تعارف کرایا، تعارف کرانے والے ڈڈیالے لوک ہن فتح جنگی دانداں نا۔ صحیح۔ دوڑ وچ وی، ٹھیک، تے بیچنے وچ وی۔ ٹھیک۔ اے 11 لکھ نا بکیا اج۔ وکی گیا؟ ہاں، بکیا۔ 11 لکھ نا بکیا، ہر بندہ 11 لکھ نا نہیں گھنی سکنا، سمجھدار بندہ ہوئے تاں ہی اتنے پیسے بھرنا۔ اے کیا بانے ساڑے برادر، کیا بانے؟ اے لوک باسی تے تو بھی بانے۔ میں تو کچھ نہیں بایا، میں خالی سے باہر آیا، باہر ہے۔ انا شاہ جیڑے نال ہونے نا چمچے، او بدنام کرنے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اگر ساں کی اج نے موسم نی اپڈیٹ دیاں تاں اج موسم بالکل ٹھنڈا ہویا وا، چڑ چڑھے ہوئے تے بارش آلا موسم بنتا، کسا ٹائم بھی بارش اچھی سکنی۔ اور اس ٹھنڈے موسم وچ ماحول ہویا وا بہت ہی زیادہ گرم، کیاں کہ اتھا لگی ہوئی ہے مویشی منڈی، جیڑی لگنی ہے زمان چوک نے ایریا وچ۔ او پار ساں کی مسجد نظر اچھنی ہوسی ہے زمان چوک نی، اور ادھر بیک سائیڈ ہے رٹا چنگی، اور اے منڈی لگنی ہے اس مسجد اور اس چنگی نے بیچ وچ۔ اور اے منڈی ہے ڈڈیال آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑی منڈی، جس وچ تساں کی دنیا نا ہر ایک جانور ملی سکنا، بکری ہو کنی تے اونٹھے تکڑ، سستے ہو کنی تے مہنگے تکڑ، چھوٹے ہو کنی تے بڑے تکڑ۔ تساں کی جیڑا جانور چاہینا، او انشاءاللہ، انشاءاللہ اس منڈی تساں کی ملسی ہے۔ عید قربانی ہے آمد آمد، اور عیدی کی دیہاڑے رہ گئے کچھ ہی۔ عوام کی جانور خریدنے واسطے جانا پینا بڑے بڑے دور، نہ صرف ڈڈیال اچھنا پینا، بلکہ چکسواری جانا پینا، اسلام گڑھ جانا پینا، میرپور جانا پینا، پلاک جانا پینا، رجدھانی جانا پینا، اور خطہ پٹھواری جانا پینا، اے جانور کننے واسطے ہے۔ اسا گلا ہی تکی تے اتھا ڈڈیال چ لگی ہے بہت ہی بڑی منڈی۔ اس منڈی وچ نہ صرف تساں کی داند ملسن ہے، بکرے بھی ملسن ہے، لیلے بھی ملسن ہے، اونٹ بھی ملسن ہے، سنڈے بھی ملسن ہے، کٹے بھی ملسن ہے، منجاں بھی ملسن ہے، گئیاں بھی ملسن ہے، ہر ایک چیز ملسی ہے تساں کی، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ اور نہ صرف تساں کی اتھوں اے جانور ملسن ہے، بلکہ ایک سو ایک خوبصورت جانور ملسی ہے۔ نہ صرف جانور ملسی ہے، بلکہ تساں کی اپنی پسند نا جانور ملسی ہے۔ جس قسم تساں کی جانور چاہینا، چٹا، کالا، سوا، نیلا، پیلا، چھوٹا، بڑا، سستا، مہنگا، او تساں کی ملسی ہے۔ اے دیکھ ماشاءاللہ ساں داند چیک کرو، بہت ہی خوبصورت داند ہے، فتح جنگیہ داند ہے، وائٹ کلر وچ ہے، منہ اس طرح کالا ہے، تے باقی ماشاءاللہ اے سارا وائٹ ہے، اور جانور بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اور ایک سو ایک خوبصورت تساں کی اتھا داند ملسی ہے۔ ماشاءاللہ انہاں نی خدمت بھی کیتی جائی رہی ہے۔ نہ صرف اتھا اے جانور ہے، اس کول اور ماشاءاللہ خوبصورت ہے۔ جو جو ساں اگے جاسو تساں کی ایک سو ایک خوبصورت جانور اتھا ملسی ہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو، ایک اور ساں کی خوبصورت بیڑا نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اسے نال اے ساں تکو ہے، اتھا خوبصورت جانور ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تساں اتھا اگر ایک جانور پسند کرسو تاں دو قدم اگے دے جاسو تساں کی اور جانور پسند آسی ہے۔ تساں اس تو اگے جاسو فیر تساں کی جانور پسند آئی جاسی، کیاں کہ اتھا ورائٹی بہت ہی زیادہ ہے۔ اور اتھا جانور ڈھولا باجا نال بیچے جائی رہے۔ پشتو سال والی ہے، پٹھاناں نا۔ 35 تو 40 سال ہو گئے، پہلے بزرگ کرنے سے، ہن اساں کرنے آں۔ اچھا، تے اے کیڑی کیڑی نسل نے؟ اے فتح جنگ نسل نے داند ہن، ٹھیک ہے، فتح جنگی انہاں کی آخنے۔ تے لوک آخنے جی فتح جنگ نے داند اساں تکے۔ ٹھیک ہے۔ لیکن فتح جنگی دانداں نا تعارف ڈڈیالے لوکاں کرایا۔ صحیح ہے۔ سمجھنے کہ نہیں؟ تحصیل ڈڈیال ہے، سب تو پہلے فتح جنگی داند ڈڈیالے اندر آئے۔ ٹھیک۔ باقی متھرو بیچنے سرسے والی داند، آنی تے اتھوں ملو منڈی پروں۔ صحیح ہے۔ تے ہن آخنے جی اساں تعارف کرایا، تعارف کرانے والے ڈڈیالے لوک ہن فتح جنگی دانداں نا۔ صحیح۔ دوڑ وچ وی، ٹھیک، تے بیچنے وچ وی۔ ٹھیک۔ تے ڈنگر آندے نے۔ اے سب کچھ سالوں سال فتح جنگی داند ہی آننے، اساں دوئے داند نے۔ شوقین لوک ہن، سمجھدار لوک ہن، فتح جنگی داند خوبصورت ہے، کوئی بھی نیاز تاں ہوئی جانی ہے۔ صحیح ہے۔ لیکن جیڑے شوقین لوک ہن، او فتح جنگی داند پسند کرنے۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، فتح جنگی نی ایک اپنی کلاس ہونی ہے، خوبصورتی اللہ تعالیٰ بنائی ہے۔ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، تاں سب تو اچھے داند ڈڈیال بکنے فتح جنگی۔ صحیح ہے۔ سب تو زیادہ داند فتح جنگی ڈڈیال بکنا، باقی لوک بھی جیڑا دینے دلیری نال۔ جی۔ دلیری نال۔ جتنی پہچان رکھنے نا فتح جنگی دانداں نی، ڈڈیالے لوک۔ صحیح ہے۔ اتنی باہر نے دو اے باہر سجا کھبا، کوئی شتری دبانا، کوئی چڑا پر توڑنا۔ شتری داند دبانے والے جیڑے نے، او انہاں نی پہچان رکھنے، انہاں نی اساں کی کونی۔ ہاں، انہاں نی اساں نہیں پہچان۔ جنگی نی جیڑی پہچان، او خاص کر ڈڈیالے لوکاں کی۔ اور اساں کی ہے خود، جنہاں 35، 40 سال ہوئی گئے کم کرنے۔ ٹھیک۔ سمجھو؟ ہاں۔ تاں میں فلماں ویڈیو بنانے نال جانا، اے کم نہیں ہونا، اپنی اپنی روزی کماؤ۔ ہاں۔ سمجھو؟ حق حلال کری تے۔ صحیح۔ تے ڈیش ڈرامے کرنے نی لوڑ کونی ہونی، کیونکہ تساں او اساں جانے آں، جو کہ اساں او تساں جانے ہو۔ ہاں۔ سمجھو؟ تے تعارف کرانے والے اس لوکاں ڈڈیال نے۔ ہاں، فتح جنگی داند کر کے آنے۔ باقی سائیڈاں پر نہیں۔ گلاں کرنے نا مقصد کوئی نہیں، تحصیل ڈڈیال تو علاوہ نہیں، باقی کرائیے داند سن، شتری والے داند سن، تحصیل ڈڈیال نے اندر۔ اے کرائیے داند، دوڑنے والے داند نے، اے صرف تحصیل ڈڈیال نے اندر۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، تے سب تو پہلے تعارف اے ڈڈیالے لوکاں فتح جنگی دانداں نا کرایا وی فتح جنگی داند ہونے کیہہ۔ ٹھیک۔ اساں تکیا سالوں سال ساں جانور آننے، ایک سو ایک خوبصورت جانور آننے ہوئے۔ دوست اچھے، ساڑا علاقہ اچھا، ساڑی سنگت چنگی ہے، ساڑے ساڑے نال تعاون کرنے۔ تعاون کرنے، بھیناں بھراواں نی تے ہر طریقے نال ساڑے نال تعاون کرنے۔ ساڑا وجود کوئی نہیں۔ سنگت سہیلی نال ساریاں گیماں ہونیاں۔ تے سالو سال تساں جانور کتنے بیچی ہونے ہو؟ ساڑی زیادہ ہونی، الحمدللہ۔ 60، 65، 60، 65۔ اس تو ایوریج اپر جائی رہی ہے، گھٹی رہی ہے؟ انشاءاللہ ودھ رہی ہے۔ ہر سال نی ودھی رہی، الحمدللہ۔ لوک آخنے ڈنگر مہنگے زیادہ نہیں بکنے، پر اساں نی زیادہ ایوریج ودھ رہی ہے پئی۔ ودھ رہی ہے۔ ساڑے لوک سمجھدار نا جی، سمجھ رکھنے ڈنگر نی۔ اے 11 لکھ نا بکیا اج۔ بکی گیا؟ ہاں، بکی گیا۔ اے 11 لکھ نا بکیا، ہر بندہ 11 لکھ نا نہیں گھنی سکنا۔ اے سمجھدار بندہ ہوئے تاں ہی اتنے پیسے بھرنا۔ صحیح گل۔ بھائی، خوبصورتی نی جس کی پچھان ہوئے، اوہ ڈڈیالے لوک۔ اللہ انہاں نے نصیب کرے۔ مہربانی۔ ٹھیک، جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ، اے جانور بہت ہی خوبصورت ہے، بہت زیادہ ظاہر ہے کہ عوام متوجہ ہے اور اوہ اتنا ہی اچھا جانور کننے واسطے زیادہ ہی۔ ماشاءاللہ داند چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت داند ہے، وائٹ کلر داند ہے اور فتح جنگیا داند ہے۔ اتھا نہ صرف اے جانور ہے، اے دا اگلا جانور تساں چیک کرو، ماشاءاللہ اے بہت ہی خوبصورت ہے۔ پتہ چلسی کہ اے اوہا جانور ہے، اے اوہا جانور نہیں ہے، اے ڈفرنٹ ہے اس تو۔ او جانور اگلا سی تے اے جانور اے دا ہے جی۔ اے بھی بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اے وائٹ ڈبا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جانور جی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ اور جانور ماشاءاللہ بہت ہی پیارا۔ اتھا نہ صرف اوہے داند ہے اور تساں کی کافی زیادہ خوبصورت خوبصورت داند اتھا ملسن۔ اگر عوام اے جانور کننے واسطے جانی سی بڑے بڑے دور، انہاں کی اے جانور ہن ملسن اتھوں ڈڈیال منڈی وچوں، جیڑا انہاں کی جانور چاہینا۔ ایک سو ایک خوبصورت اتھا جانور آیا ہے۔ عیدی نے حسابا نال مختلف علاقیاں، ایریا وچ لوکاں اپنیاں ڈیریاں اپر جانور آندے، انہاں زیادہ جیڑے جانور آندے او داند آندے۔ پر اتھا منڈی چ تساں کی جیڑا جانور چاہینا ہے، لیلا چاہینا ہے، بکرا چاہینا ہے، داند چاہینا ہے، اونٹ چاہینا ہے، منجھ چاہینی ہے، کٹا چاہینا ہے، سنڈا چاہینا ہے، جے کجھ چاہینا ہے او تساں اس منڈی چ ملسی۔ باقی جلنے آں منڈی چ اور تساں چیک کرانے آں اج نی منڈی وچ کہڑے کہڑے جانور آئی رہے اور کس ریٹ وچ بکی رہے۔ انٹری مارنے ساتھ ہی اساں کی ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت بکرا ملی رہیا۔ بہت ہی خوبصورت اساں کی بکرے اتھا نظر آئی رہے، سات سو آٹھ اتھا بکرے بدھے ہوئے اور اے آپس ہی کری رہے لڑائی۔ السلام علیکم چاچا، کے حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ اور کے حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ جانور آندے نے، جانور کننے آئے ہو؟ تکنے آئے ہو؟ کیا صورت حال ہے؟ مہنگی یا سستی ہے؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ منڈی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، اس دفعہ کوئی تیزی نہیں منڈی۔ ٹھیک ہے۔ ہن تو ویسے ہی آخری ہے نا۔ خریداری نے قابل ہے۔ قابل ہے۔ مال وی سوہنا آیا، چنگا مال آیا اس دفعہ، تو خریداری نے قابل ہے۔ کیاں کہ اکثر ایسا ہونا ہے کہ منڈی ہتھ نہیں ٹکنا آیا۔ نہ، نہ، ہن اس دفعہ ہتھ بھی ٹکنا، پیر بھی ٹکنا۔ ذرا پیر ٹکسن تے اے منڈی ایسا ہونا۔ منڈی نی سائیڈے پر رکشے وی لگے ہوئے، اے رکشے سواریاں والے، لوڈر نہیں ہے، بندہ چلو ہے کہ جانور خریدنا، جانور بائی کے نہیں جانا۔ تساں کے حساب نال کھلتے ہو جی اتھے؟ کیا حال ہے جی؟ اللہ ناں شکر، صحت پاک ٹھیک ہے۔ اتھا جانور بکنے پئے، جانور لوک کھڑسن، تساں کتھے کھلتے ہوئے ہو؟ اساں سر جی، اے بکرے نوار کھاندے پئے۔ بکرے آندے نے؟ جی۔ کتنے آندے نے؟ آندے وے دو، پار کر دے وے۔ تاں آپوں باہر بیٹھو، کیا وجہ؟ استاد رکھیا ہونا اگے۔ استاد کیا رکھیا انہیں؟ جی۔ بچوائی تے جاسو یا؟ انشاءاللہ۔ تے جے نہ بکیا تاں؟ نہ بکیا تے گھر رکھی اٹھساں فیر اگلے سال۔ اے پوری دیہاڑ فیر اتھے ہی ہو یا نہ، 12 نا، جی؟ بس 11:30 بجے لگے جاساں۔ 11:30 لگے جاسو؟ ہاں جی۔ اے ہن بکرے بچوائی تے جاسن نا، ایسے ہی نہیں جانے۔ باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، خوبصورت اساں کی دو داند نظر آئی رہے اس نے۔ اے وائٹ کلر وچ ہے اور اے مہندی رنگے وچ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے جانور ہے۔ تے اس تو اساں اگے جلنے ہاں، اتھا تک کہ منڈی وچ جانوراں واسطے چھاواں نا وی بندوبست کیتا گیا ہے، کیونکہ گرمی کافی زیادہ ہونی ہے۔ بندے نہیں کھلو ہونا تے جانور کسراں کھلسن۔ السلام علیکم۔ کے حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ بکرا ایک تاں بندے ترے، کیا وجہ؟ زیادہ اے ہیلپر ہے نال جیڑے۔ تگڑا آ، قابو نہیں ہونا۔ زور دندا اٹھایا اس۔ اور سناؤ، اے کیا پکڑا؟ کیا وجہ؟ اے بڑا وی تساں نا آ۔ او کس طرح؟ 2 لکھ 20 ہزار۔ 2 لکھ 20۔ اے؟ اس نا منگنے ایک 80 آں، ایک 60 توڑی دئی۔ میں سمجھیا لکھا تک دیسو۔ لکھا نا ماں، اے کوٹھی بنائی۔ اور جانور تساں چیک کرانے جی، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا جانور ہے۔ بھائی کے حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ بکرا تساں نا آ؟ جی۔ کیا عمر ہے اس؟ اس کی تقریباً 2.5 ایک سال۔ 2.5 سال ہے۔ دوندا ہے، چھگا ہے کیا؟ چوگا ہے۔ چوگا ہے۔ کیا مل ماشا اس؟ یہ مل 260۔ 260۔ تے کتھا جیاں گنجائش بنی جاسی ہے؟ چلو تو کوئی پیار ہی آ گیا، کوئی تو کری کر سکا۔ کوئی ریٹ وغیرہ لگا اس کونی؟ کوئی نہیں لایا۔ پہلی باری منڈی پہ آنے؟ جی، پہلی بار۔ کہڑی جگہ؟ میں تروٹے رہنا۔ تروٹے رہنے ہو؟ درونی تروٹا۔ تکیا سی تساں کی، بڑے جلدی پہنچے ہوئے۔ ماشاءاللہ بکرا تساں چیک کرو جی، بہت ہی تگڑا بکرا ہے۔ منڈی نا سب سے بڑا بکرا جا فی الحال ایہہ چیک کیتا، جاں منڈی سب پھیرے نا تاں سٹارٹنگ جا بکرا اساں کی نظر آیا، ماشاءاللہ ایہہ اساں کی نظر آیا۔ 260 منگنے، باقی جا کے موقع نی نسبت نال جاسی۔ منڈی نا سب سے خوبصورت جانور۔ واہ چاچا ماشاءاللہ۔ سنڈا آ گیا جی۔ کے جا سو چاچا؟ جی؟ کے جا سو؟ ڈنگل۔ ڈنگل سو۔ تے ڈنگل سو جانور آیا، تیل شیل اسی لگا، چمک کے مارنا۔ تے کیا ڈیمانڈ کری رہے اس نی؟ ساڑھے ترے۔ ساڑھے ترے۔ چوگا آیا، چھگا آیا کیا؟ چوگا۔ چوگا آیا جی۔ ماشاءاللہ۔ کوئی مل مل لگایا اس کونی؟ کتنا؟ 340۔ 340۔ تے تساں پکا اترے نہ دیسو۔ گنڈ ماری ہوئی نا، صحیح کھولے نو۔ پکی گنڈ لگی۔ پکی گنڈ پئی گئی جی، اسی چاچا ہوراں نے جب گل کری ہوئی نا، اس حساب دیساں، اس تو گھٹ پر نہ دینا آ۔ ہاں نا، صحیح ہے۔ ہاں، بزنس کرنا ہوسی نا۔ پھر ٹھیک۔ اک اور خوبصورت داند آیا، دھنی والا داند۔ مہندی رنگے ہی داند ہے، ماشاءاللہ، ایہہ الگ اک نسل ہونی ہے۔ پاپے ہوراں ایہہ آندا جی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ کے جا سوں؟ خادم آباد۔ کیا عمر ہے داندا نی؟ 3 سال۔ چوگا ہوسی نا؟ دوندا ہے جی۔ ماشاءاللہ تساں تکو جی، بہت ہی خوبصورت داند ہے، چاچے ہوراں داند ہے۔ تے کیا مل ماشاءاللہ؟ 3۔ کوئی لگا اس ریٹ کونی؟ کتنا؟ 2 لگنا۔ تے 3 ڈیمانڈ کرنا جی۔ سو کتھا تک دیسو ہے؟ ڈھائیاں وچ۔ منگنے 3، ریٹ لگا 2، تے دیئی ہوسن ڈھائیاں وچ۔ اساں نی دعا ہے کہ اناں نا جانور بکی جائے، ماشاءاللہ پیارا جانور ہے۔ چاچا بھی آئے، کوئی مارے بکرا شکرا کنسن ہے؟ ہاں، بکرا تے نہ کننا، تکنے ضرور آئے۔ تکنے سارے ہوئے۔ وہ ساڑا بروٹا بھی کی نال سی نا؟ بروٹا نہیں سی، کٹا سی ہے۔ کٹا۔ او گیا سی ناشتہ کرنے واسطے۔ نارمل خوراکاں نہیں کھانا اتھے دیاں منڈی والیاں۔ منڈی نہیں کھایا، میں پتہ لگا۔ وہ اپنی اسپیشل خوراکاں کھانا ہے، تو وہ گیا پتہ نہیں مڑیا کو نہ مڑیا۔ باقی منڈی ماشاءاللہ ماحول بہت ہی پیارا ہے۔ بکرے لیلے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن، اس جگہ تساں کی بکرے اور لیلے نظر آسن اور ماشاءاللہ ایک سے ایک خوبصورت بکرا لیلا تساں کی نظر آسی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ یہ بکرا اوہا ہے یا ہور ہے؟ اوہا ہے، نہیں بکیا؟ چلو جی، اے بکی جاسی ہے۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ اساں تکو ہے۔ لیلے آج تساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ ڈفرنٹ نسل وچ ایک بکرا نظر آیا جی۔ اے ڈفرنٹ نسل وچ اساں ایک بکرا نظر آیا جی۔ مندرے قدے وچ ہے، کن اس نے اوپر ہے اور ماشاءاللہ خوبصورت جانور، نیچے اس نی داڑھی وی آ جی۔ ہاں بکرو۔ ایسا چیک کری نے وڈے بکرے اور وائٹ کلر وچ آج لیلے اتھا آئے۔ اے بیک سائیڈ پر سارے لیلے اور اگے سارے بکرے۔ بڑے جانور سے زیادہ نکا جانور نظر آئی رہیا۔ اے ترے خوبصورت لیلے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی پیارے جانور، نہ صرف اتھا یہ لیلے اور اس کافی زیادہ لیلے اتھا نظر آئی رہے ہوسن وائٹ کلر وچ۔ اور ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت تساں کی لیلا نظر آئی رہیا ہوسی۔ استاد جی کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ ترے لیلے تساں نے؟ ترے لیلے تساں نے؟ کہڑے جو آسوں؟ جگہ کہڑی جو؟ کلا گئے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی۔ چاچا ہور چیک کرن لگے۔ مارے خیال چاچے نا دل آیا لیلے کننے نا۔ پسند آئے اناں کی۔ اتھا کالے، سوہے، چٹے سارے تساں کی ملسن۔ ایہدا خان صاحب بیٹھے تاں آنے کہ سارے لیلے اناں نے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ کہڑا ماڈل ہے؟ میں کہڑے حساب نال وکی رہے؟ 26 ماڈل ہے۔ 26 ماڈل ہے۔ لیلے نے پوچھنا ہے۔ ہاں، ہاں، لیلے ہیں۔ 26 ماڈل۔ سو تو پرانا آ نا۔ اپنا پرانا ہے۔ جی۔ ہور سناؤ؟ ٹھیک ہے۔ کوئی مال ڈنگر بکیا کونی؟ فی الحال تو کوئی نہیں۔ ہاں۔ مال منڈی بہت مندی ہے۔ مندی ہے؟ مسواک وی کول کونی، بندہ مسواک مارا۔ کچھ نہیں تو نسی جانا، کچھ نہیں تو سن نسائی ہونے ہو سنا۔ دانے کھا جے۔ بڑا کھا لیا، موٹا ہویا تو بڑا منہ میں جے کوئی نہیں۔ ایہہ دانے نہیں پورے ہوئے۔ او اک جانور بکیا، دانے پورے ہونا۔ وہ لگے جلن جی۔ ماشاءاللہ خوبصورت جانور ہے جی۔ اتھا اک لیلا سنگھاں والا وی نظر آئی رہیا۔ تے سنگھاں والا لیلا بڑا خطرناک ہونا ہے۔ بندے ہی تکنا نا۔ ادھر منہ ادھر کرے انے۔ سنگھاں والا لیلا جیہڑا ہونا ہے، مارنا وی آ بندیاں کی؟ نہیں مارنا۔ نہیں مارنا؟ نہیں مارنا۔ اگے سنگھاں ہتھ لاؤ اس نا۔ منہ ادھر کرو اس نا۔ تہاڑے پاسے۔ ہائے۔ نہیں مارنا۔ مارے پاسا نہیں، تساں نے پاسا کرو۔ اچھا کراؤ نا۔ ہور سناؤ؟ ٹھیک ہے۔ کتنے اک لیلے؟ لیلے تو کوئی ہے، کوئی 60 دانے ہیں۔ 60 وچ کتنے بیچی رہے ہو؟ کوئی 10 بیچے۔ 10 بیچیا، فیر وی آنے کون بکے؟ بس لگے ہیں۔ اے ماشاءاللہ سو چیک کرو جی، پیارے پیارے انہاں نے جانور ہیں۔ انہاں سارے رکھے ہوئے لیلے، خوبصورت جانور جی۔ لیلیاں نا ماڈل ہے 26 نا، تا انہاں چکدار ماڈل ہے پرانا۔ 86 ماڈل ہے جی۔ ناں تاں بائی، ناں بائی، کوئی سا اتنے بڑے ٹھیک۔ خان، حکیم خان۔ حکیم خان، اے صرف ناں ہی ہے یا نسخے وی کرنے ہو؟ نہ، نہ، خالی ناں۔ خالی ناں ہے، ٹھیک۔ اے کیا بانی ساری برادری، کیا بانی؟ اے لوک باسی، تو وی بانے۔ میں تو کچھ نہیں بایا، میں خالی سے باہر ہے، باہر ہے۔ ناں پوچھے، میں ناں دسے۔ نہ، عرف تو ہونا نا، عرف۔ عرف تو ہونا نا۔ اساں ہن کیا پتا، ساڑی پہلی ملاقات ہوئی ہے۔ عرف نہیں دسنا۔ ہمیشہ جیہڑے نال ہونے نا چمچے، اوہ بدنام کرنے ہیں۔ ایسا تو کتنے آندے ساں، عرف جانے، پچھو عرف کیا ہے؟ چمچے کی وچ کیہڑی آلا؟ چمچے وی دسے نا جی، آ تکو۔ اوہ پرلا وی کھلتا ہے نا۔ او وی آیا۔ اوہ کھلتے نا۔ چلو پتہ لگی گیا، کیہڑے کیہڑے۔ ہاں سوہنا، او نیڑے کھلنا ہونا نا۔ ہاں، سجا بازو۔ ہاں، سجا بازو۔ اے باقی کھبے۔ اے منڈی وچ اساں کی جوس وی ملسی ہے، کیاں کہ عوام اس گرمی چ گرم ہوئی جانی ہے کافی زیادہ، اور ریٹ صاحب بجھنی نا اس ویلے تاں ملو گرم ہوئی جانی ہے۔ او اس طرح اتھا شکنجی، ستو نا جوس وی ملسی ہے، آلو بخارے نا جوس ملسی ہے، ماشاءاللہ۔ اے بابا عوام نی خدمت کری رہے۔ بہترین جوس، سائیں کیا حال ہے؟ جی، خالص بالکل املی آلو بخارے آلا شربت آ، ٹھیک ہے، ریٹ مناسب ہے۔ اگر کوئی بندہ اس وچ ملاوٹ ثابت کرنا، اس کی 5000 روپیہ انعام وی ہے۔ ملاوٹ کسا ثابت کرسی ہے اوہ؟ ملاوٹ کوئی بندہ ثابت کرا، اس کی 5000 روپے انعام وی ہے۔ ہائے، کتھا لکھیا ہوا؟ ٹھیک ہے۔ کتھا لکھیا ہوا؟ بس ایسا ہی۔ سو اعلان کری شوڑیا۔ اعلان کری سٹیا، بالکل۔ تا کیا صورت حال، خالص جیہڑی ہے؟ شربت سب سے۔ عوام اچھنی ہے کو نی؟ بالکل اچھنی جی، گرمی بہت زیادہ ہی ہے۔ تے اپنو ریٹ پوچھنے، اس ہور گرمی لگنی ہوسی انہاں کی۔ بالکل۔ ریٹ مناسب ہے جی، ریٹ اتنا سا منڈی والا ریٹ رکھیا ہویا؟ نہیں، نہیں، ریٹ سب ہر بندے واسطے نارمل ریٹ ہے، ٹھیک ہے۔ کسا گلاس ہے؟ 100 روپے نا بڑا گلاس آ، 80 روپے نا نکا گلاس آ۔ ساریاں نا ہکا ریٹ ہے؟ بالکل، سب نا ہکا ریٹ ہے۔ سب نا ہکا ریٹ ہے جی۔ ستو وی ساں کی سا ملسی ہے، آلو بخارا وی سا ملسی ہے، تے باقی اور شکنجی وی سا ریٹ ہے ملسی ہے۔ بالکل۔ خوبصورت داند، اتھے چنگیا داند ہے اور فل وائٹ وچ ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ اور سناؤ، کے جا سو، کیا ناں آیا؟ توصیف۔ توصیف، کے جا سو؟ خرد پیراں۔ خرد پیراں، داند داند ہے۔ کتنے دند ٹٹھے س؟ جی؟ کتنے دند ٹٹھے س؟ دند سارے جاتا ہے جو سارو۔ دو ٹٹھے، چار ٹٹھے؟ چار، چار۔ چار، چوگا آ۔ ماشاءاللہ جی، خوبصورت جانور ہے، تہ چوگا داند اے۔ تے کیا مل ماشاءاللہ ہے؟ ساڑھے ست۔ ساڑھے ست۔ ہور وی جانور ہے، آئی آیا؟ اے آیا کیا؟ اور نہ صرف اس منڈی چ اے جانور ہے، اور وی خوبصورت، خوبصورت تساں جانور نظر آئی رہے ہیں۔ چار سو پنج داند، ادھا وی بدے، ماشاءاللہ۔ اے بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ ایک سو ایک خوبصورت داند ساں کی ملسی ہے اس منڈی وچ۔ اساں پوری منڈی کوئی اسپیشل بندہ نہیں لبھا سی، ایسا بندہ جیہڑا اساں دند شند چیک کے تے اساں کی بایا۔ کیا حال ہے چاچا؟ الحمدللہ جی۔ صحت پاک ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک ہے۔ داند چیک ہویا؟ جی ہویا جی۔ کیا آیا؟ دوندا۔ دوندا آیا؟ ہاں۔ پسند آیا یا اپنا ہی ہے؟ اپنا ہے۔ اپنا آ؟ جی ہاں۔ کے جا سو؟ اے تو آڑے تو۔ آڑا چوک۔ آڑا چوک۔ کیا ناں ہے مارے چاچے نا؟ مرزا۔ کتنے داند آندے نے؟ یہ دو ہے۔ اے دوئے۔ تے کیا مل ماشاءاللہ انہاں نا؟ مڑ کو گاہک ہی نہیں اچھنا، تو مل کے دسی۔ گاہک ہی نہیں اچھنا؟ کوئی نہیں۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ سو ویسے کیا دلے ہی رکھی ہوئی ہے؟ اساں تاں جنے وی منگ لیے، لبھ جان تاں ٹھیک ہے، تے او کوئی اچھے تے تاں۔ کہنا کہ بندہ اچھے، اساں رسی دئی ہونی ہے۔ جی ہاں، بالکل۔ پر بندہ اچھنا ہی نہیں ہے۔ مننا ہی کونی تے۔ اوہو۔ عوام جلدی جلدی اچھو، اے چاچا سا انتظار کری رہے کہ عوام اچھے تاں اساں دیاں انہاں نے ہتھے ہی رسی۔ اے خان بھالے انہاں کول، انہاں کی دئی رو۔ اے خان آپو گھن کے بیٹھا بچارا، اے تھا۔ نہ، نہ، ہتھ بیلے اس، رسی دیو ستائی۔ دئی تے بھالی رو ہے، اتھوں جانا نہیں ہے، پاٹا رو اتھے ہی۔ خیر، یہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند ہے، دیسی داند ہے، انہاں چاچے ہوراں نے۔ تے اے آخنے کہ اساں اے جانور بیچنے، پر بندہ کوئی اچھے تے بانا کوئی۔ انہاں کی ہن انتظار ہے عوام نا، کہ عوام اچھے۔ عوام آئی رہی ہے جی منڈی وچ۔ کیا حال ہے استاد جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جائی رہے ہو؟ گرمی تے نہیں؟ سو اساں اتھوں نکلن گیا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ جدھر جدھر تساں تکسو، تساں کی ایک سو ایک خوبصورت داند، بکرا، اونٹ ملسی ہے۔ بہت ہی خوبصورت تساں کی داند نظر آئی رہے ہوسن۔ ترے سو چار اتھا بدھے، دو کالے تے دو وائٹ وچ، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے جانور۔ فوٹو سیشن وی ہوئی رہیا جی، ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ خان صاحب آئے، لیلے شیلے انہاں آندے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ خوش ہو، پریشان ہو؟ خوش ہی ہے یار، پریشان کی ہو؟ کیا صورت حال جائی رہی ہے؟ ٹھیک ہی ہے، گزارا ہی ہے۔ کہ بکیا کونی؟ کوئی نہیں یار، ٹھنڈا ہی۔ ہن آنے اس ٹھیک ہے، تو ہن تساں آنے ٹھنڈا ہی ہے۔ ہن پچھی تے لوک نسی جانے یار۔ پچھی نسی جانے؟ آہو۔ کیا آنے، آخری دیہاڑی کنساں؟ ہاں، آنے جگہ کوئی نہیں۔ جگہ کونی ہے، جگہ نا مسئلہ ہے جی۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، خوبصورت خوبصورت تساں کی لیلے نظر آئی رہے ہوسن۔ اے انہاں خان صاحب ہوراں نے، وائٹ کلر چ تساں کی ملسن، سوہے رنگے چ وی ملسن، جس رنگے چ چاہینے تے اس رنگے وی ملسن۔ تے ریٹ کتھوں شروع ہوئی رہے، کتھا تک جائی رہے؟ ریٹ شروع ہوئی رہا 140 تو۔ 120، 125، گھٹ نہیں، فائنل 120۔ تے کوئی مل ماشاءاللہ لگنا ہوسی، کوئی نہ کوئی تاں بیچیا ہوسی نا خان صاحب۔ ادھر نہیں بیچیا، کار بیچیا۔ کار بیچے نے؟ آہو۔ اس تو علاوہ اور وی آئے؟ اور بھی ہے، اور ہے۔ او جیہڑے لوک لیلیاں نی قربانی کرنے جی، اگر کوئی چاہینے تاں انہاں کی اتھوں لیلے وی ملسن۔ ایک سو ایک خوبصورت لیلا ملسی اے اور انہاں نی خدمت وی اتھا ہوئی رہی ہے، چارا شارا انہاں کی باہیا جائی رہیا۔ تساں پتہ ہے بکریاں لیلے جیہڑے چارہ کافی زیادہ کھانے اور انہاں کی فریش اور تازہ چارہ باہیا جائی رہیا۔ اس منڈی وچ اس جگہ تساں کی لیلا ہی لیلا اور بکری ہی بکری نظر آئی رہی ہوسی۔ سٹل اس منڈی چ جانور اجا آئی رہے۔ ایک سو ایک خوبصورت جانور آئی رہا، اتھا کوئی داند آئی رہا اس منڈی وچ۔ اے بلیک کلر وچ داند اور وائٹ وچ اسی چ پٹیاں آئیاں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور۔ اس جگہ تساں کی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور نظر آئی رہے ہوسن۔ ماشاءاللہ جانور تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت جانور۔ اس نال ہی بہت ہی تگڑا داند بدھا ہوا۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اتھا بھی ماشاءاللہ تساں کی خوبصورت جانور نظر آئی رہے ہوسن۔ ادھر تساں چیک کرو ماشاءاللہ ایک سو ایک پیارا تساں کی جانور ملسی ہے جی۔ بہت ہی خوبصورت جانور۔ جوں جوں ٹائم گزری رہیا اے منڈی توں توں گرم ہوئی رہی ہے اور اتھا عوام واسطے آئس کریماں نا بھی بندوبست کیتا گیا۔ بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ آئس کریماں دئی رہے ہو عوام کی؟ ٹھنڈیاں کری رہے ہو؟ گرمی زیادہ تے نہیں نا؟ آنے عوام جس لے ریٹ پچھی تے اچھنی نا تو ڈائریکٹ آئس کریماں پر ٹینی ہے یا جوساں پر ٹینی ہے۔ ذرا ٹھنڈے ہوئی تو پھر جیہڑا ریٹ بڑھا سنا۔ تو کیا صورت حال جائی رہی ہے؟ کم کاج ٹھیک ہے؟ اج تیز ہوسی نا؟ ٹھیک ہے، چلنا پیا جناب۔ ریٹ بڑے تیز ہے۔ گاہک کونی نا۔ گاہک کونی؟ کیا وجہ؟ جانور زیادہ ہے، گاہک نہیں نا۔ کیا سپیشل؟ چلو، اور اچھی بات ہو۔ مہربانی، مہربانی، شکریہ۔ نہ صرف اے جانور اتھا منڈی وچ تساں کی نظر آسن، بلکہ منڈی سو اوپرلی سائیڈ وی تساں کی جانور نظر آسن، اور ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت تساں کی داند ملسی ہے اتھوں۔ سو تساں جانور چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور، وائٹ کلر چ وی تساں کی ملسی ہے، بلیک چ وی ملسی ہے اور سوہے چ وی ملسی ہے۔ ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت جانور جی۔ اے ماشاءاللہ جانور تساں چیک کرو جی، وائٹ کلر وچ، بیک سائیڈ پر کالے وچ ہے، اور پار تساں کی وائٹ نظر آئی رہیا ہوسی اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ نہ صرف یہ جانور ہے، بیک سائیڈ تساں چلے جاؤ، اتھا بھی ماشاءاللہ تساں کی بہت ہی خوبصورت جانور ملسن، اور اتھا جانور تقریباً بدھے وے 30 سو 40، اے تساں کی بورڈ نظر آئی رہیا ہوسی، اس بورڈا نے نیچے اے جانور بدھے وے اور ماشاءاللہ ایک سو ایک خوبصورت جانور۔ کیونکہ دیہاڑے رہی گئے کچھ ہی۔ عوام نی کوشش یہ ہے کہ جانور ٹائم نال کنا اور بعد وچ اے ریٹ اور چاون جاسن اور جانور ملن نہیں گیا۔ پھر بعد وچ جانور ملسن اور بچے کچے ملسن، جنہاں کی کسا کندا نہ ہوسی۔ تو باقی تساں تکی رہے ہوسو، اس روڈا کافی زیادہ رش ہے اور رش اس منڈی کی وجہ سو ہے، کیونکہ عوام آئی رہی ہے اس منڈی وچ جانور خریدنے واسطے۔ جس کی بکرا چاہینا ہے، او بکرا کننے سا آئی رہیا، جس کی داند چاہینا ہے، او داند کننے سا آئی رہیا، جس کی اونٹ چاہینا ہے، او اونٹ کننے سا آئی رہیا۔ اور ماشاءاللہ اتھا اتنی ورائٹی موجود ہے، تو عوام ایک جانور چھوڑی تو اگلے پر جانی ہے، تو انہاں کی او جانور پسند اچھنا شروع ہوئی جانا، اس تو اگلے پر جانی ہے، تو او جانور پسند اچھنا شروع ہوئی جانا۔ کیونکہ اتھا ورائٹی لاتعداد ہے۔ سو چوائساں انہاں بہت ہی زیادہ نے، تو چوائس کرنا انہاں واسطے مشکل ہونا پیا ہے۔ باقی نکلنے آں منڈی چوں باہر، تیاری کرنے آں کارا نی طرف، اور سٹل اجے عوام آئی رہی ہے اس منڈی وچ۔ رش بہت ہی زیادہ ہے۔ اجے بھی آنے کہ منڈی چ کوئی بندہ کونی ہے۔ منڈی نے ریٹ تیز ہے اور کچھ دیہاڑے بھی رہ گئے، جس کی وجہ سے عوام اتھا کونی آئی رہی ہے۔ اور تساں کی اونٹ بھی نظر آئی رہے ہوسن، ترے سو چار جیہڑے اتھا آئے منڈی وچ بکنے واسطے۔ جیسا کہ تساں بیان ہے کہ تساں کی اتھوں ہر ایک جانور ملسی ہے، جیہڑا تساں کی چاہینا ہے۔ بس خالی منڈی وچ اچھنا ہے تو جانور او تساں کی انشاءاللہ، انشاءاللہ ملسن ہے۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کیتی ہے تو معاف کرے۔ بہت جلد تساں نی خدمت چ نوی ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔